Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi mama aku, du'ola talu-talu dengan la ila pujiya, ta malo la'i la tudiya, ta bilobo tiya, uli satu tiya, popoura ma pulangiya tu tiya, du'ola talu-talu, du'ola tata itu tiya. To tonggade botiya, to lolo watotiya boti lopodulohe lo mongotiyamanto wolo mongotilanto, ti Pak Hadi Makuta woli Ibu Ica Nosi, duludungai lo mongotiyamanto, ti Pak Anton Makuta. Ya, ti Pak Anton woli Ibu Adelia to hiyangatiya, delo adati-adati lo mongotiyombunto, ti Pak Kali ngede lo mongotilanto. Oli pule titilai, entah dalalawa ijin, to satu kode ta'uwa da'a. Malai omenamiyatotiya, maka potu padolo. Teto lipi hiyala lalawa ijini, to payu lo ta mulolo. Ti bulentiti dipo layi'olo botulolo, donggo payi-payiyolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. O payu lo ta mulolo, ti bulentiti dipo layi'olo botulolo, donggolo payi-payiyolo, ami tilo tiyamo, ilahe mayi tiliyamo, lo hilawo molango, wolo akali mobango, ilanggalo ilalamo, iluhuto ilamango, to adati tima-timamango. Molayowa modiyambango. Muli duta donga, bubaka pilogeluma, lohutu ulala guna, masingi hulu-hulunga, bangga ulunga guna, tapahuwa hululunga, tinila wahu dutuma, pilohutuwa hulunga, olongiya olimpunga, oli idu pongeluma, lo ta tingga modunga, wahu timenga kopiya, sulawa lo rahasiya, lo uwito lo utiya, lo utiya lo uwito, ode duli moluwito. Hulalata lo hunggiya, molunggi motoladiya, adati lo hunggiya, dila hikati-katiya, adati lo madala, dila hawawu tilala.